Нэрэ хэлэгты. Аха, эхилхэмгүй. Аха, хэлэгты, эхилэгты. Цыдыпов Батцырен Далаевич. «Августовские киты» гэһэн энэ Буряад театрымнай энэ сцена дээрэ, бага сцена дээрэ табигдаһан, юундэ, премьерэдэ мүнөөдэр бидэ ерэжэ хабаадалсажа, ехэ сэдьхэлээ хүдэлэнэжэ байнабди. Юундэб гэхэдэ, энэ эндэмнай эгээ түрүүн хэлэхэ болоходо, эгээ манай аха захатан хадаа, энэ Буряад театрымнай түүхэдэ аргагүй ехэ хубитаяа оруулһан артистнарнай, зүжэгшэднай наадаба. Хоёрдохёор хадаа манай Хори нютагаймнай басаган, Булам нютагаймнай хадаа Сангажапова Дарима Базаржаповна тэрэ гол ролиинь аргагүй һайнаар наадаба. Тиихэдээ минии һанахада, энэ энээхэн американ драматургын пьесэ соо хадаа тэрэ үндэр наһатай болоһон зоной тэрэ орёо байдалай, тиимэ тэрэ ехэ хүшэр хүндэ сагай хадаа тиимэ проблемэнь, тиимэ тэрэ үдэр бүхэндэ ажабайдалдань нэгэ жэгдээр лэ ходол боложо байһан ажабайдалдань тэрэ хубилалтые хүлеэжэ гү даа, тэрэ август һарын китүүд, абарга загаһад гэнэ даа. Тэрээниие угтаха, хүлеэхэ, хараха, тэрэ шэнэ байдал тохёолдохо тухай. Мүн тиихэдэ бэе бэетэй ехэл, ехэ гамтайгаар даа, ехэ зохидоор бэе бэеэ тэрэ урда ябаһан ябадалаа һанан, һанан тэрэ хөөрэлдэжэ, ехэ зохидхон тиимэ тэрэ хүнэй тэрэ ехэ хүмүүжүүлгын талаар хадаа, залуу зондо хадаа тэрэ ехэ эсэгын ехэ проблемэ, тэдэнэй ажабайдал, хэзээ хүн бүхэн хадаа нэгэ наһа наһалдаг, тиигээд иимэ саг болодог, тиимэ ушарынь лэ ехэл гамтай зохидоор сэдьхэл соогоо абажа, нохой гурбан зөөлэн гээшэнь буряадай хэлэдэгтэл адляар лэ энээниие лэ бүтээхэ зоной буян гээ хэрэгые хүнэй нюдэндэ харуулжа байһандань бидэ ехэ баярланабди. Энэ артистнуудта хадаа, Буряад театрта хадаа гэжэ тэрэ шэнээр хубилалта оруулжа байһан тэрэ зүжэг табилганда ехэ амжалта хүсэхэ байнаб өөрынгөө зүгһөө. Баярлаа.